टीम इंडिया सेमीफाइनल दगा करसना इतेके नेंड जिम्बाब्वे सरसो करसी मेयलागर। उंदी चोकोटना खबुर बतल इतेके टीम इंडिया जिम्बाब्वे करसवल मैच MCG मेलबोर्न वेदिकतगा पिर वायवल अवकाशम सिल्ले इंजेर अगटा वातावरण शाखा सूचना कीता। इदे वेदिकतगा सोत्ता हप्ता मूंद मैच रद्द आसी मत्तांग। ते टीम इंडिया अभिमानुल्क मैच आंतयो सिल्लेयो इंजेर जरसी वेरसी मत्तेर। बती आतल बताई वेरे सिल्ले। पिर वायवल अवकाशम सिल्ले। मैच दुपारी 1:30 बजे शुरू आनेके टेंपरेचर 25 डिग्री मनंता इंजेर वातावरण शाखा अंचना वाड़ता। T20 वर्ल्ड कप नगा ग्रुप B नगा टीम इंडिया मुन्ने मंता, नंबर 1 तगा मंता। टीम इंडिया तेन तोले करस्ता नालुंग मैच्क करसी, मूंद मैच्क मेयसी, 6 पॉइंटकने ग्रुप B नगा टॉप पोजिशन ते मंता। नेंड करसवल जिम्बाब्वे सरसो मैच मेइतेके ग्रुप B नगा मल्ला उंडे टॉप पोजिशन ते सेमिस नगा दांता। दाने सेमिस ना रेस ने पोटित लासी साउथ अफ्रीका, पाकिस्तान गिरा नेंड आखरी सुपर 12 मैच्क करसांतांग। ग्रुप B नगा पॉइंटकना रेंडो स्थानम ने मत्ता साउथ अफ्रीका, नेदरलैंड्स सरसो करसांता। अद मैच नगा साउथ अफ्रीका मेइतेके सीधा सेमीफाइनल दांता। दाने नेंड सक्रे 9:30 बजे नेकनेके पाकिस्तान, बांग्लादेश करसांतांग। ते इव रंड बद मेइतेक तेरी सेमीफाइनल सोनवल अवकाशम कमी। टीम इंडिया मेइतेके अव रंड रोन सोंदलागर। नेंड टीम इंडिया जिम्बाब्वे सरसो करसवल मैच नगा पिर वासी मैच रद्द आतेक तेरी टीम इंडिया सेमीफाइनल दांता। आतेक तेरी पिर वायवा। बारी इतेके पिर वातेके इंडिया जिम्बाब्वे तुन चेरी उंदी पॉइंट वांता। असके टीम इंडिया 7 पॉइंटकने सेमिस दांता। बती पॉइंटकनगा रेंडो स्थानम ने मत्ता काड़ीकी सेमीफाइनल दे न्यूजीलैंड सरसो करसलागर। न्यूजीलैंड सरसो मेयवल भाई कठिन। अदेन साटी पिर वायवक मैच चोकोट आतेके ग्रुप B नगा टॉप ने मनंता। असके ग्रुप 1 तगा सेकंड प्लेस नगा मत्ता इंग्लैंड ने करसलागर। न्यूजीलैंड तेरी इंग्लैंड सरसो करसवल बेटर। अदेन साटी मेलबोर्न नगा पिर वायवक जिम्बाब्वे सरसो टीम इंडिया मेइतेके ग्रुप 2 नगा टॉप पोजिशन ते मनंता। इद वीडियो मीक नचतेके लाइक कीमट, शेयर कीमट, सब्सक्राइब कीमट। Thank you.